سُمن جی۔ کیٛاہ؟ بڑٕ چھَکھ خۄش۔ ادٕ گٔژھٕس نا خۄش آسٕنۍ؟ کیٛازِ؟ اَسہِ چھُنا ییٚمہِ لٹہِ بیٚیہِ گژھُن پوٗنے۔ اچھا۔ آ۔ اچھا، کرٕے؟ 8 فروری۔ اچھا، توٚرُمے فِکری، پوسٹر چھُم وُچھمُت۔ آ، تتہِ یُس راکیش روشن جی یُن پلے کرنہِ گژھُن، سُہ تہِ رومُت بٹہٕ۔ توٚرُم فِکری مہرا، تُہۍ چھِو، کیٛازِ چھَکھ تیوٗتاہ خۄش؟ ادٕ؟ اچھا، یہِ چھُ کوٚرمُت آرگنایز کشمیری ہندو سبھا پوٗنے، شاردا کلچرل پروگرام۔ آ۔ آ، توٚرُمے فِکری۔ ژٕ وَن تہٕ مےٚ، سُمن جی، اکھ کتھ۔ کیٛاہ؟ یہِ ایک اور بیربل تہِ کوٚر نا تتہِ؟ آ۔ کِژھ روٗز تَمِچ ایکسپیرینس؟ واریاہ اصل۔ تمہِ کِنۍ چھَنا مےٚ یوٗت کیوریاسِٹی کہِ بہٕ کَر واتہٕ اتھ پوٗنے سبھا منٛز۔ آ۔ أسۍ کَرہو بیٚیہِ یہِ پلے تتہِ۔ اچھا۔ یوٗتاہ مزٕ لوٚگ اَسہِ تتہِ۔ اہنہِ، مےٚ وُچھ اتھ منٛز۔ آ۔ ویڈیوس منٛز ہے وُچھُم۔ آ۔ آڈینس ٲس فُل، کۭژاہ آڈینس ٲس؟ کم سے کم آسن 1200 لوٗکھ تمہِ دۄہ آمٕتۍ۔ اچھا۔ آ۔ ہاں، وُچھ تہٕ مےٚ چھُ باسان کۭژاہ یوٗتاہ خوشی گٔے تتہِ، أسۍ سٲری کٲشِرۍ۔ ہاں۔ پتہٕ چھِ تمہِ سۭتۍ أنٛدرٕ انسانس زیادٕ ہمت میلان پتہٕ۔ ہاں۔ سُہ خوشی خوشی کران کران، سُہ پلے یہِ، پتہٕ ییٚلہِ، ہاں، کران پٔزۍ چھِ پٲٹھۍ، انسان۔ پٔزۍ پٲٹھۍ، پوٚز ووٚنُتھ ژےٚ کہِ ییٚمہِ ساتہٕ ییٖتیاہ لوٗکھ آسن برونٛہہ کِنۍ۔ آ۔ کیازِ کہِ آرٹسٹس کیٛاہ چھُ ضروٗرت؟ تٔمِس بِچٲرِس چھِ تالی بجاوٕنۍ، ییٚلہِ چھُس بجاوان، سُہ چھُ گژھان، آ، تَمہِ سۭتۍ خۄش۔ ییٚلہِ سُہ وُچھان چھُ کہِ آڈینس چھِ اِنٹریکٹِو۔ بیٚیہِ تہٕ پتہٕ اَتہِ ییٖتیٛاہ کٲشِرۍ آسٕنۍ۔ ہاں۔ یِم پتہٕ یہِ پلیز اِنجوائے چھِ کران۔ آ، بِلکُل۔ چاہے سُہ اِموشنل سیٖن اوس آسان یا سیٖریس سیٖن اوس آسان، تِمن اوس سُہ، تِہنٛدِ بُتھِ تلہٕ اوس تران فِکرِ کہِ یِہنٛز خوشی کۭژاہ چھِ۔ یُتھ مزٕ آو، تَمے کِنۍ چھَس بہٕ دَپان کہِ وۄنۍ سُہ دۄہ کر یِیہِ تہٕ بہٕ گژھٕ ہا بیٚیہِ پوٗنے۔ پٔزۍ پٲٹھۍ؟ اَدٕ کیٛاہ؟ بہٕ گٔیَس سٮ۪ٹھاہ خۄش یہِ بوٗزِتھ۔ کیٛازِ کہِ ییٚمہِ ساتہٕ أکِس سبایہِ منٛز أسۍ گژھان چھِ، تَتہِ چھِ آسان ییٖتیٛاہ لوٗکھ۔ آ۔ اَکھ چھِ آسان یِمن تُہۍ بُلاوان چھِو۔ بِلکُل۔ بیٛاکھ چھِ آسان آرگنایزیشن۔ ہاں۔ آرگنایزر یِم آسان چھِ، یہِ چھُ تِمن پٮ۪ٹھ سٮ۪ٹھاہ ڈِپینڈ کران کہِ ییٚلہِ تِمے جان ٲسۍ، تَمہِ کِنۍ روٗد پروگرام تہِ اَصٕل۔ پٔزۍ پٲٹھۍ تِہُنٛد ورتاو کیُتھ چھُ آسان۔ بِلکُل۔ تَمہِ سۭتۍ چھِ لوٗکھ تہِ یِوان۔ ہاں۔ یہِ بوٗزِتھ گٔیَس بہٕ سٮ۪ٹھاہ خۄش۔ سُمن جی۔ کیٛاہ؟ بہٕ یژھٕ پننٮ۪ن وُچھن والٮ۪ن تہِ یہِ کتھ ونٕنۍ کہِ یِتھ پٲٹھۍ تۄہہِ ووٚنوٕ کہِ یُس زن تتہِ سُہ مِلژار اوس، سُے مِلژار گوٚژھ آسُن سارنٕے سباین پانہٕ ؤنۍ، کیازِ کہِ امہِ سۭتۍ چھُ پیار بڑان۔ واقعی۔ امہِ سۭتۍ چھِ لوٗکن روزان پانہٕ ؤنۍ یُن تہٕ گژھُن، مِلژار سمجھُن۔ کُنی کتھ، کُنی کتھ ییٚلہِ آسان چھِ۔ یہِ چھِ آسان سٮ۪ٹھاہ ضروٗری۔ واریاہ۔ کُنی کتھ ییٚمہِ ساتہٕ آسان چھِ نا، پروگرام چھُ گژھان سکسیس۔ بِلکُل۔ ییٚمہِ ساتہٕ یہِ پروگرام سکسیس گوٚو، تمہِ ساتہٕ چھُ اکھ آرگنایزر خۄش گژھان، یِنہٕ وول خۄش گژھان، یُس تور گژھان چھُ سُہ پروگرام کرنہٕ خٲطرٕ، سُہ تہِ خۄش گژھان۔ یِتھ کٔنۍ بہٕ چھَس خۄش گژھان۔ وُچھِو، ہا، یِہوٚے خوشی گژھِ سارنٕے آسٕنۍ۔ أسۍ یژھو یہِ وَنُن سارنٕے کہِ سارے سبایہِ گژھن اِتھَے پٲٹھۍ آسٕنۍ۔ اِکوَٹہٕ روٗزِتھ کٲم، بِلکُل، کَرٕنۍ۔ بیٚیہِ وَنَے بہٕ ژےٚ اَکھ کَتھ۔ کیٛاہ؟ سٮ۪ٹھاہ ضروٗری یُس زَن چھِ، وُنۍ زَن چھُ، ییٚمہِ ساتہٕ ییٚتہِ کوٚر اَسہِ رومُت بَٹہٕ۔ آ۔ لوٗکو پرٛوٚژھ، اَتھ کیٛازِ رومُت بَٹہٕ ناو؟ تَمہِ خٲطرٕ چھُنا سارنٕے، ییٖتیٛاہ تہِ پوٗنے منٛز کٲشِرۍ روزان چھِ، تِمن چھُ ییٚمہِ دۄہ خٲطرٕ ضروٗری ضروٗری یُن، تاکہِ تِمن تہِ لگہِ پتہ اَمہِ پلے یُک ناو کیٛازِ چھُ رومُت بٹہٕ۔ تُہۍ کیٛاہ وَنان؟ وُچھی بہٕ وَنَے ژےٚ، آ، بِلکُل ہے، بِلکُل، سۄ چھِ بِلکُل صحیح کَتھ۔ مگر اَکھ کَتھ چھِ یہِ ضروٗری سارنٕے ہِنٛدِ خٲطرٕ۔ کیٛاہ؟ راکیش روشن بٹن ییٖتیٛاہ تہِ پلے لیٖکھۍ، چاہے سُہ، یِم چھِ، از گٔے تِمن 10 ؤری لیٖکھمٕتِس، مگر تَمِچ ریلیونس یُس زَن چھُ تَمہِ پلے یِچ، وُنیُک تام تہِ سُہ چھُ چلان۔ بِلکُل۔ رومُت بٹہٕ تہِ کر چھُ لیوٗکھمُت؟ ییٚمہِ ساتہٕ وۄنۍ سٲنۍ درشک یہِ وُچھن، یہِ رومُت بٹہٕ، تِمن ترِ فِکرِ کہِ یہِ پلے کیٛاہ چھُ۔ ییٚتہِ ہالس منٛز ووٚتھ لوٗکن اوٚش۔ واقعی۔ ہاں، اوٚش تہِ ووٚتھُکھ، سٹینڈِنگ اوویشن دِژٕکھ، ییٚمہِ ساتہٕ پلے مۄکلیو۔ سٲری آیہِ آرٹسٹن نالہٕ مٔتۍ کرنہٕ خٲطرٕ۔ بیٚیہِ وُچھِو، ییٚتہِ کۭتیٛاہ آڈینس تہٕ کۭژاہ ٲس ییٚتہِ؟ 150 لوٗکن ہُنٛد چھُ تتہِ انتظام۔ آ۔ رایٹرز کلبس منٛز۔ اسہِ پیٚیہِ نا ایکسٹرا کُرسی انٕنۍ۔ لگاونہِ، اَدٕ کیٛاہ؟ لگاونہِ پیٚیہِ کُرسی، ییٚمہِ ساتہٕ سٲری بیٚیہِ ٲسۍ کھڑا تہِ لوٗکھ۔ یوٗتاہ اصل چھُ یہِ پلے لیوٗکھمُت تِمو۔ بِلکُل۔ راکیش روشن جی۔ بہٕ ونہٕ یہِ پننٮ۪ن وُچھن والٮ۪ن، الپہٕ بچت بھون پوٗنے واتُن 8مہِ تٲریٖخ، 8مہِ فروری 2025، 5 بجے پٮ۪ٹھ چھُ یہِ پلے شروٗع۔ بیٚیہِ چھُو تۄہہِ سٮ۪ٹھاہ مُبارک سُمن جی۔ کیٛاہ؟ یہِ پلے گژھِ سٮ۪ٹھاہ ہِٹ، مےٚ چھِ پتہ۔ وارٕ کار، وارٕ کار، وارٕ وارٕ۔ یِتھ کٔنۍ تُہۍ تعٲریٖف کٔرۍ، یِتھ کٔنۍ مےٚ تعٲریٖف کٔرۍ کہِ تِم کوٗتاہ اصل پٲٹھۍ چھِ تتہِ، بِلکُل، آرگنایز کران۔ بہٕ ما ٲسٕس تمہِ ساتہٕ تتہِ؟ نہ۔ مگر یُس مےٚ بوٗزِتھ یہِ گوٚو اتہِ پننِس دِلس منٛز یہِ وُزٕ وُزٕ کہِ بہٕ تہِ گٔژھٕس تتہِ أنٛدرٕ آسٕنۍ کِنۍ چھُ امہِ ساتہٕ تۄہہِ تہِ من کران کہِ بہٕ تہِ گٔژھٕس آسٕنۍ۔ بِلکُل، وُزٕ وُزٕے، وُزٕ وُزٕ چھُم گژھان۔ آ۔ کینٛہہ چھُنہٕ پرواے، بیٚیہِ میلن موقعہٕ۔ سُمن جی۔ کیٛاہ؟ اسہِ چھُنا وۄمیدکہِ طرفہٕ یِمن مُبارک دیُن، بیٚیہِ شُکریہ ادا کرُن۔ یِم چھِ وۄمیدس دِوان پرٛٮ۪تھ وِزِ موقعہٕ یِنہٕ خٲطرٕ، یُس زن پنٕنۍ، یُس زن سانہِ پننہِ سماجٕچ کتھ چھِ، سانہِ کمیونٹی ہٕنٛز کتھ چھِ، سۄ چھِ واتان سارنٕے تامَتھ۔ وُچھان روٗزِو دی رایٹ نیوز، بیٚیہِ کرو تۄہہِ سۭتۍ مُلاقات۔ دِیِو اِجازت۔ نمسکار۔ نمسکار۔